ใกล้สิเกษียณไปหาซื้องัวมาไว้ คนมันสันดานดิบ มันอยู่ซื่อๆ บ่ได้ กับอยู่ผู้เดียวก็บ่ได้ หาซื้อหมาซื้อแมวมาเลี้ยงโลด สภาพจิตของคนโดยดิบๆ แล้ว มันเป็นสัตว์ที่อ่อนแอ บ่มั่นใจในเจ้าของนั่นล่ะ ต้องหาหม่องเพิ่ง ต้องหาคู่ สร้างมาจั่งซั้น บ่คือสัตว์บางประเภท พ่อแม่บ่ได้มาซ่าเด้ ไข่กบใส่ขี้ดินไว้ หนีไปอยู่ไสบุ ถึงเวลาขวดปะงองปะแงงออกมา เออ เห็นบ่ ช้างเวลามันออกลูก มันเตะมันถีบลูกมันว่าซั่นตั๊ว ให้ถุงน้ำคร่ำมันฉีก พวกเฮานี่ทะนุถนอม เห็นบ่ มีเคสคนป่วยเคสหนึ่ง ยามมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงก็ไปหามีเมียซ้อนเมียพกไป พอแก่โตมา เป็นคนป่วยติดเตียงบาด เขาบ่เอา กลับมาหาเมียเก่าดั้งเดิม ลาวบ่เอาคือกัน เออ พวกมูลนิธิส่ายหัว นี่ผมสิไปไว้ไสล่ะ ว่าซั่น เออ บัดยามร่างกายแข็งแรงแล้วหยิ่งผยอง ก็เลยลำบากของม่วนมื้อนี้ จั่งว่า ถ้าผู้ใดมีแฟน มีเมีย อย่าสิให้ไปใส่ชุดจักรยานปั่นนำเขา ว่าซั่นซะ มันบ่เป็นตาเบิ่ง เออ พระพุทธเจ้าเพิ่นเคยเว้าเรื่องอดีตชาติของพระอานนท์ เพิ่นเคยเกิดเป็นเมียของพ่อค้าเรือสำเภา โอ้ ล่องเรือสำเภาเนาะ สมัยก่อนก็สิ ข้ามไปขายสิ่งขายของไป เมียเพิ่นว้าเหว่ติ ไปโดนเนาะ เพิ่นมีผัวน้อยตั๊วบาด มีเล่นชู้เนาะ คันผู้หญิงมีผัวน้อย เพิ่นว่าเล่นชู้เนาะ แต่ผู้ชายมีเมียน้อย เพิ่นเอิ้นเมียน้อยอยู่เนาะ เอิ้นต่างกันอยู่นะ ภพชาตินั้นเลย พัดตายเบิดไป ลาวเกิดเป็นกะเทยอยู่ 500 ชาติพู้นเด้ พระอานนท์ เกิดเป็นอิหยัง ก็สิเป็นคนลักเพศ บ่แน่นอนนั่นนะ มีเหตุของมัน หมู่เฮานี่ต้อง พิจารณาดีๆ เด้ เรื่องของม่วนมันเด้ ชีวิตครอบครัวเนี่ยมันต้องสมดุลนะ รู้จักแบ่งปัน ถ้าอยู่ด้วยกามราคะ อยู่ด้วยการเสพสมนี่ ถ้าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งมีมาก มันก็อยู่นำกันบ่ได้เนาะ อยู่บ่ได้ เป็นเด็กน้อย ไปนั่งอยู่กลางเฮือน ก็ผู้ใหญ่บ้านก็มาเว้าความกัน ผัวเมียเขาหย่ากัน เมียนี่บ่เอาเลย บ่เอาเลย ปะอย่างเดียว ผัวนี่ยอม บ่อยากให้ปะ อยู่นำบ่ได้ ลาวว่า อยู่นำบ่ได้ นอนนำลาวคืนละ 11 เทื่อพุ้น ลาวว่า ไปหดสวนอยู่ ไอ้ป่าบักถั่วก็เอา แต่คนบ่ผ่าน ลาวว่า ปะ ลาวว่า นี่ ความมักมากของคนนะ อยู่บ่ได้ จั่งว่าคิดเห็นคำหลวงปู่จันทร์ เพิ่นถามหลวงปู่ชา เพิ่นว่า มันสิบ่สูญพันธุ์บ่ ครูอาจารย์ เพิ่นเอิ้นครูอาจารย์เนาะ สมัยแต่กี้เนาะ เฮามาบวชจั่งซี้ เพิ่นว่า บ่ได้สืบหน่อแทนแนว บ่มีลูกมีเต้า มันเป็นบ้าเนาะ หลวงปู่ใหญ่มันเป็นบ้า เขาเฮ็ดให้มาเยี่ยว เอาไปซุกกัน มันก็ติดติล่ะ บาดนี้ เพิ่นว่า ใช้ผิดประเภทมัน เพิ่นว่า สรรพสัตว์ บ่ว่างัวว่าควาย สัตว์สาวาสิ่ง อาศัยการเสพสม ขยายเผ่าพันธุ์วงศ์ตระกูลไปนั่นนะ เป็นไปจั่งซั้น ตัวมันขยายไปนั่นนะ มันสร้างเหตุของความผูกพัน สร้างเหตุของความฮัก สร้างเหตุของความโกรธ สร้างเหตุสารพัดเหตุที่มันจะก่อให้เกิดทุกข์นะ สร้างไป กังวลห่วงไป สารพัดเรื่องนั่นนะ แต่ครอบครัวบางครอบครัวบาด เคยสร้างคุณงามความดีต่อกัน มาอยู่ร่วมกันก็มีแต่สร้างคุณงามความดี ถ้าเป็นต้นไม้ก็ยอดบ่กุดบ่ขาดนั่นนะ ได้น้ำได้ปุ๋ยก็ทอดยอดสูงตระหง่านขึ้นไปเรื่อย ผัวเมียคือขาซ้ายขาขวา พยุงกันไป จั่งซั้นก็เจริญมีความสุขนั่นนะ มีความสุข สถานะดีขึ้นด้วยความอะลุ้มอล่วยสามัคคี เทวดาผู้ก็เป็นสัมมาทิฏฐิเขาก็สนับสนุนเด้ ครอบครัวที่มีความสามัคคี บ่ทะเลาะป่องๆ แป่งๆ เคารพพูดจาด้วยปิยวาจา บ่ได้บักห่าบักหง บ่ได้โคตรพ่อโคตรแม่มัน บ่มีแม่นม่วนมื้อนี้นะ เทวดาเขาก็ชอบคือกันเด้ เขาก็สนับสนุน เห็นว่ามีเฒ่าหนึ่งทุกข์ยากมานำกัน ไปได้นายดีบาด ไปได้นายดี นายป้อนงานให้ รับเหมาเทพื้นโรงเรียน เทอันนั้นนะ เฮ็ดนั่น มีเงินมีทองขึ้นมา เพิ่นไปมีเมียน้อย พอมีเมียน้อยบาดนี้ เอาละ เจ้านายก็บ่หางานให้ เคยได้งานก็บ่ได้งาน เมื่อบ่มีงานก็บ่มีเงิน เขา พอเห็นอยู่ตัวพวก มีลาภลอย ถูกลอตเตอรี่ พอถูกลอตเตอรี่มา เป็นคนผู้ใหม่ เห็นบ่ ทะเลาะกับเมีย ทุกข์ยากนำกันมา จั่งซั้นไปบ่ประสบผลสำเร็จ บ่ถึงเป้าหมาย เงินที่ได้มาหลายๆ นั่นก็ บ่กี่ปีก็หมดไป สิ้นไป กลับมาเป็นคนทุกข์ยากอยู่คือเก่าจั่งซี้ เทวดาเขาบ่สนับสนุน เขาบ่ส่งเสริมนั่นนะ เขาชอบความสันติสุข ชอบคนให้อภัย พึ่งพาอาศัย เป็นคนดี ทั้งผัวทั้งเมีย เป็นคนดีทั้งผัวทั้งเมีย เทวดาเขาก็เบิ่ง มันทุกข์มันยาก มันก็บ่ทะเลาะเบาะแว้ง บ่ลักบ่ฉก บ่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิต บ่ทำผิดศีลผิดธรรม เขาก็สิคอยเบิ่งเรา เขาก็สนับสนุนเราหั่นนะ พอเบิดก็บ่เบิด พอทุกข์ก็บ่ทุกข์ บ่รวยก็อยู่ได้สำบายนั่นนะ เป็นหยังเขาจั่งผลักดันขึ้นไปสู่ที่สูงโลดบ่ได้ อดีตชาติกรรมเก่าเฮามัน สร้างไว้ กรรมหนักไว้หลายนั่นนะ เพียงแค่เขาป้องกันเฮา ประคองให้เฮา บ่ให้กรรมหนักมาแทรก ให้มันทรุดลงไปกว่านี้นั่นนะ ย้อนอานิสงส์เฮาทำความดี ณ ปัจจุบันนั่นนะ เทวดาคือไผ เทวดาก็คือพี่คือน้อง ผู้มีเงินมีทองนำบ้านเฮานี่ล่ะ มาซอยมันอยู่ดอก มันทุกข์ยาก มันก็จักความ จั่งซี้ เห็นบ่ล่ะ แล้วก็อยากซอยนะ เจ็บป่วยมาเขาจะหยิบยื่นให้ ไปกู้หนี้ยืมสินเขา เขาก็ไว้ใจนั่นนะ เขาเบิ่งแล้วว่ามัน เบิ่งมันมาโดน มันถึงว่ามันทุกข์ยากๆ มันก็บ่ผิด บ่ทะเลาะกัน บ่ลักขโมยของผู้ใด อยากซอยมันอยู่ดอก อย่างเฮาเห็นเด็กน้อยที่อยู่กับยายกับตาลำบากเฮือนซาน แต่ว่ามีความกตัญญู เห็นบ่ เทวดาเขาก็ผลักให้คนมีจิตใจ มีเงินมีทอง ไปอุ้มชู ไปซอยนั่น เฮาสิสังเกตเบิ่ง บางคนเนี่ย เจ็บป่วยมา เปิดรับบริจาค แค่บ่กี่มื้อ เงินดีดขึ้นเป็นหลักล้าน หลายล้าน บางคนนอนป่วยติดเตียง มีชื่อมีเสียงตอนแข็งแรง เปิดรับบริจาค กลับบ่ได้อิหยังจั่งซี้นะ เป็นหยังจึงเป็นจั่งซั่น เพราะว่าตอนแข็งแรงอยู่นั่นบ่สร้างบุญบารมีไว้นะ ก็เลยพลอยให้บ่ได้รับความอุปถัมภ์จากผู้อื่น เทวดาก็หมายถึงคนอีกชนชั้นหนึ่งนั่นแหละ ยิ่งชั้นมีอำนาจมากๆ มีทรัพย์ มากๆ บ่ได้คิดอิหยังอยากได้เบิด คันโกรธขึ้นมาเหวี่ยงมือไปทางใดนี่พังเป็นนาบๆ นะ เทวดามันมีอำนาจรุนแรงนะ บ่แม่นเทวดาอยู่เทิงชั้นนั้นชั้นนี้คือเขากล่าวถึงดอกนะ เทวดาก็คือพวกมีอำนาจ มียศใหญ่ มีบริวารได้หลาย เห็นบ่ เวลามันโกรธมา เหวี่ยงมือไปทางใด พังเป็นนาบๆ แม่นบ่ เห็นบ่ ประธานาธิบดีเมืองสหรัฐ เห็นบ่ เวลามันโกรธมา เหวี่ยงมือไปทางใด เพียงแต่สายตาไปเท่านั้น แล้วระเบิดเป็นจุณโลดนะ นี่เขาเว้าถึงอานุภาพของเทวดา เฮาก็สิมองแต่ว่าเทวดาผู้อยู่บนสรวงสวรรค์นั่นนะ เทวดาก็ผู้นี่ล่ะ พวกอยู่ในชั้นสูงๆ มีอานุภาพมากๆ อิ่มทิพย์ เห็นบ่ อยากได้อิหยังได้โลดนั่นนะ สิเดินทางไปไสก็บ่ได้ยาก ไปซีกโลกพุ้น ไปนั่งเครื่องบินส่วนตัวไปพุ้นนะ แป๊บเดียวนะ เห็นบ่ ไปบ่มีฮอยโลดนะ เพราะว่าพระพุทธเจ้าเพิ่นบ่ค่อยเว้าเรื่องม่วนที่คนตาบ่เห็นนั่นนะ มันบ่มีเหตุผลมาอ้างอิง มีหลักฐานมาอ้างได้นะ เพิ่นเอาปัจจุบันนี่นะ นรกก็เว้าเรื่องความทุกข์ยากของจิต เว้าเรื่องความผูกพัน เฮ็ดให้จิตเศร้าหมอง นรกปรากฏขึ้น นรกก็คือ ถ้าเว้ารวมที่แรกเพิ่นว่าอบายภูมินั่นนะ ภูมิก็คือสิ่งที่ปรากฏขึ้น อบายก็คือความร้อนนั่นนะ อิหยังเด้อเป็นตัวร้อน เพิ่นว่าราคิ ราคินี่คือไฟ ไฟที่เฮาหุงต้ม เผาส่งร่างกายคนในภพปัจจุบัน จบอยู่เท่านั้น แต่ไฟก็คือราคิ ไฟคือโทสะ โมหะนี่ โลภะนี่ มันสิไปไหม้เฮาไปหมุนเวียน เวียนว่ายตายเกิดอยู่หั่นนั่นนะ เวลามันโกรธขึ้นมา คิดบางเทื่อมันลืมเบิดนะ คู่มื้อเฮานี่เห็นการแสดงออกทางคำเว้าทางกายของผู้มีตำแหน่ง ผู้มีวุฒิการศึกษาสูง แต่ว่าบ่มีวุฒิภาวะในการควบคุมอารมณ์เจ้าของได้นั่นนะ เว้าสะทกออกมาโดยความโกรธ ความขัดเคืองในจิตจั่งซี้นะ เป็นชนวนให้เกิดการฟ้องร้องหมิ่นประมาทกันสารพัด พอเว้าแล้วมันก็เพลินไปนำอารมณ์ อารมณ์จูงไป เว้าแล้วขาดสตินั่นนะ นี่สำคัญ บ่มีศาสตร์ใดเลยในโลกที่เขาสิสอนเรื่อง สติสัมปชัญญะนั่นนะ หลายคนว่า เราไม่เคารพพระ ไม่นับถือพุทธศาสนา แต่ว่าเขาจมอยู่กับคำสอนของพระพุทธเจ้า คำสอนของพระพุทธเจ้ามันควบคุมโลกนี่ไว้เบิด โลกคือหยัง โลกคือหมู่สัตว์ทั้งหลาย โลกคือสกลร่างกาย ควบคุม แต่พระพุทธเจ้าเพิ่นชี้โทษเรื่องเกิด ชี้โทษเรื่องแก่ ชี้โทษเรื่องเจ็บ เรื่องตายนะ เพิ่นชี้โทษมาหม่องนี้นะ แล้วทุกคนต้องได้ส่ำกัน สรรพสัตว์ทุกตัวตนล้วนมีสมบัติเสมอกัน ได้ส่ำกันเบิด ได้หยัง ได้เกิด เมื่อเกิดขึ้นมาแล้วก็ได้หยัง ได้ความแก่ ได้ความเจ็บ ได้ความตาย ได้ส่ำกันเบิด บ่มีผู้ใดสิบ่ได้ บ่ว่าศาสนา ภาษา ผิวพรรณ ขาวดำ สูงต่ำดำขาว ล้วนอยู่ในสิ่งเหล่านี้เบิด คำสอนของพระพุทธเจ้าเพิ่นจั่งเป็นหนึ่ง นะ หนึ่งในโลกนี่นะ แม่นเจ้าสิบ่มักก็ซ่าง เจ้าก็จมอยู่กับเรื่องเหล่านี้ พอเฮาศรัทธาพระพุทธเจ้า เฮาเริ่มเห็นทางสิแก้ไขเด้ แก้ไขบ่ มันสิบ่ทุกข์มาก บ่ทุกข์มากยามความป่วยปรากฏขึ้น บ่ทุกข์มากยามความเจ็บปรากฏขึ้น บ่ทุกข์มากยามความแก่ปรากฏขึ้นนั่นนะ แบ่งรับแบ่งสู้ แบ่งเบาได้นั่นนะ ด้วยสติปัญญาควบคุมได้นั่นนะ ถ้าผู้บ่รู้จักปานนี้ ว่าแต่เจ้าของสิบ่เป็นหยัง แม่นบ่ ถ้ายามแข็งแรงขึ้นมา ไปหามีเมียน้อย ผัวน้อยจั่งซี้ นำฆ่ากัน บ่ว่าแต่โยม พระคือกัน เขาไล่อยู่รีสอร์ท เต้นข้ามกำแพงเลย เอาเมียก็ไปนอนอยู่รีสอร์ท นี่ก็จักคือสิว่าจั่งใดเนาะ ถ้าเฮาคิดไปลึก บุคคลเหล่านี้เคยมีบุพกรรมต่อกันมา เคยทำลายหักล้างกันมาแล้วนะ จั่งได้มาสร้างกรรมชั่วต่อกันนั่นนะ มีคดีหนึ่ง อยู่บ้านผู้เฒ่า เจ้าหน้าที่พวกตรวจค้นจับยาเสพติดนี่ พยายามเช็คตามติดตามข่าวตัวนี้อยู่ ผู้เฒ่าอยู่เฮือน เอาไป มาแล้วไปทำท่าค้นลาว เอาเงินที่เฮ็ดตำหนิไว้ ใส่ในกระเป๋าลาว ไปค้นกระเป๋าลาว ว่านี่เงินค่ายา เอาลาวไปโรงพัก กระซิบข้างหู ขอ 60,000 นะ ผู้เฒ่าก็ย้านนี่แหละเนาะ ลาวก็ว่าลาวบ่ได้เฮ็ด ลาวบ่ได้เฮ็ดนะ ลูกเต้าเขาก็ สิโอนเงินมาให้ พอเอาแม่ออกซะก่อนค่อยว่ากันใหม่นะ เขาก็บ่รับเงินโอน ต้องเอาเงินสดมา เขาป้องกันไว้กันเด้ เงินโอนมันมีหลักฐานแม่นบ่ล่ะเนาะ มันมีสลิปเงิน มีเส้นทางเงินไปเงินมา พอเอาแม่ออกไปแล้ว เขานึกได้ว่าบ้านเขามีกล้องวงจรปิด เขาไปรื้อค้นเบิ่ง ไปเห็นพฤติกรรมของตำรวจนะ โอ้ ผู้มื้อนี้เคยเว้าให้ฟังอยู่ กฎหมายนี่คือกัน ถ้ามันบ่ประกอบด้วยศีลธรรม ส่ำกฎหมายโจรนั่นนะ กฎหมายมันต้องประกอบไปด้วยศีลธรรม มีศีลธรรมเป็นแม่แบบของกฎหมาย เพราะว่าศีลก็ดี กฎหมายก็ดี เป็นได้เพื่อการปกครอง เป็นเพื่อการปกครองง่าย การปกครองง่ายก็เพื่อให้เกิดสันติสุข ในชุมชน ในกลุ่มของสัตว์โลกทั้งหลาย บ่แม่นมาเรื่องมาประหัตประหารกันเด้ กฎหมายเรื่องมาให้การปกครอง แล้วก็อยู่ร่วมกันโดยสันติสุข ต่างคนต่างมีทุนชีวิตต่างกัน เกิดขึ้นมา แต่ว่ามีตัวบทกฎหมายขึ้นมาบังคับใช้ มันก็เอารัดเอาเปรียบกันนะ ขนาดมีตัวบทกฎหมายมันก็ยังบ่ย้านนะ บางคนมันเกิดมาเพื่อทำชั่วอย่างเดียวนะ ชั่วจนตายก็ บางคนทำชั่วทำผิดย้อนเหตุการณ์บังคับ จั่งซี้ก็มี พอได้มีโอกาสก็ละออกจาก บ่เฮ็ดอีกแล้วความชั่ว อย่างเช่น เลี้ยงลูก บ่มีเงินซื้อนมให้ลูกจั่งซี้ ยอมลงทุนไปขโมยนมเขาในเซเว่นจั่งซี้นะ นี่เหตุการณ์บังคับให้เป็นคนชั่ว บ่ได้ชั่วโดยสันดาน นะ แต่พวกชั่วโดยสันดานก็ นี่บอกเป็นข่าวอยู่เรื่อย ออกจากคุกมาบ่ทันข้ามมื้อ ไปทำชั่วอีกแล้ว ออกจากคุกมาบ่ทันข้ามเดือน ไปทำชั่วอีกแล้ว แบบเก่าอีกแล้ว จั่งซี้เป็นต้นนั่นน่ะ อันนี้คือพวกชั่วโดยสันดาน เกิดมาเพื่อทำชั่ว นะ คือจั่งหมาจั่งซี้ ว่าแต่รถผ่านมาแล่นไล่โลดนะ จักสิกัดอิหยังเขาอยู่ สิกัดได้ แสดงอำนาจแบบโง่ๆ ออกมา ไล่โลดนะ ไล่รถเขานั่นนะ บางตัวมันรู้จักควบ จั่งซี้เป็นต้นนั่นนะ นี่ชั่วโดยสันดานนะ ชั่วแบบ โง่ๆ บ่รู้จักอิหยังนั่นนะ คือคนลุอำนาจความอยาก ลุอำนาจความโกรธ จนบ่ได้เกรงกลัวตัวบทกฎหมาย เฮาสิเห็นเรื่อยตั๋ว ลุอำนาจแค่ความโกรธ ประทุษร้าย ใช้คำหยาบ การกระทำบ่เหมาะสม เป็นคนมีตำแหน่งมีหน้าที่ ผิดพลาดไป พออันนี้แล้วมันไห้พนมมือขอโอกาสต่อสังคมอยู่เรื่อย ขอโอกาสต่อสังคมอยู่เรื่อย นี่สำคัญคือกันเด้ จั่งว่าครูบาอาจารย์เพิ่นจั่งว่า ศีลธรรมบ่กลับมา โลกาสิวินาศ โลกาก็คือหมู่คนทั้งหลายนี่ล่ะ โลก คือหมู่สรรพสัตว์ทั้งหลาย กำลังถูกไฟแห่งโลภะ โทสะ โมหะ เผา วัดวาอารามก็บ่อันนี้ บาดนี้พวกสื่อสารต่างๆ พวกอันนี้ก็ คนจน คนขี้ร้าย คนชั่วเลยไปออกทีวีคู่มื้อนี้ บ่แม่นคนดีปานใดเด้ คนชั่วไปออกช่องนั้นออกช่องนี้ ข่าวเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกัน จับไปออกทีวีโลด คนก็มักบาด มักเบิ่ง อันเทศน์คือเฮานี่ บอกให้แนะนำวิธีทำความดี เกิดกดไปเห็น เขาปัดโทรศัพท์ไปแทบบ่ทัน มันก็ปัดหนีว่าซั่น เขามักจั่งซั้นนะ คนเขาไปเอาไปเฮ็ดจั่งซั้นบาด ช่องทางในการเรตติ้งช่องใดสิตกลง ก็เอาพวกนี้ล่ะไปออกว่าซั้น เพื่อเรียกเรตติ้งกลับคืนมา ให้คนได้ติดตาม บาดมียอดวิวยอดอันนี้ขึ้นมา เงินที่อยู่ในอากาศ ก็พลอยได้รับผลประโยชน์นำ บ่ได้กินแค่เงิน บก. ไอ้ช่องโทรทัศน์อย่างเดียวเด้บาด มันมีช่องทางหลายอย่าง จรรยาบรรณของนักข่าวก็อ่อนลงไป อ่อนลงไป บ่มี พระสงฆ์องค์เณรเฮาคือกัน คุมื้อบ่เฮ็ดหยัง ไลฟ์สดโพสต์แต่รับบริจาค เดี๋ยวก็ว่าบวชพระ เดี๋ยวก็ว่าพระมีงาน เดี๋ยวก็ว่าหาเจ้าภาพโรงทาน เอาอยู่พอบัดปักหมุดเลขบัญชีไปนั่นล่ะ เฮามีช่องทางสื่อแบบนี้เพื่อประกาศบอกเขาไป เรื่องศรัทธาเขาบริจาคกันนั่นนี่ ก็เป็นส่วนของเขาอะนะ เป็นข่าวสาร เฮาอยู่ระหว่าง สมัยใหม่กับสมัยเก่า อย่าให้มันมีช่องว่างมากอะนะ ว่าเฮาพยายามให้มันเข้ากันให้มันได้นะ บ่ก้าวกระโดดเกินไป ก็บ่ผูกติดกับของเก่าเกินไป ปรับเปลี่ยนให้มันดูสมดุลกันระหว่างทั้งของเก่าของใหม่นั่นนะ อย่างเฮามีการเทศน์ไลฟ์สดให้คนเบิ่งให้คนฟังนี่นะ พระบ้านนอกเฮาบ่มีเวทีที่ให้แสดงออกเด้ แม่นบ่ เวลามีเหตุการณ์พระเฮ็ดบ่ดีบ่งามมา ก็มีอยู่บ่กี่องค์ไปออกสื่อนั่งเว้าเรื่องวินัยนั่นล่ะ อัน ย่ามเพิ่นเอาวางไว้เทิงโต๊ะ อัน ยามไลฟ์ออกทีวีนั่น ย่ามมันสีน้ำเงินบาด ตั้งแต่ย่ามพายไปก็ผิดพระวินัยบ่แห้งเด้อว่าซั้น คือเป็นประเด็นกันอยู่เดียวนี่ล่ะ ถกกันเรื่องพระตัดหญ้าได้ไหม พระวินัยมันก็บ่ได้ แต่ว่าเรื่องเงินในย่ามเพิ่นบ่เว้าจักคนนั่นนะ มันก็ส่ำกันเนาะ พระตัดหญ้ากับเงิน พระเก็บเงินเนาะ มันก็ส่ำกันเนาะ ผิดคือกัน บ่มีผู้ใดเว้าเด้ก็ ห่วย พระสองสามแสนรูปอยู่เมืองไทยนี่ สิมีอยู่พอแสนบ่ ว่าบ่ถือเงินส่วนตัวเนาะ นี่เบิ่ง พิจารณาเบิ่ง มันมวลมานี่มันบ่มีผู้ใดกล้าเว้าดอก ย้านวีงูบ่พ้นคอเจ้าของหั่นนะ ย้านมันเข้ามาหาเจ้าของหั่นนะ เป็นจั่งซั้นนะ เฮาพิจารณาไป เอาพอดีพองามหั่นนะ บ่เป็นหยังเด้ วัดลางเทื่อพระเฮา ค่าไฟออกมาปั๊บ โพสต์บิลค่าไฟโลดว่าซั้น ห่วย มันสิปานนั้นพุ้นบ่ มาพิจารณา เฮาเบิ่งใจเจ้าของไป ภาวนาไป อันใดมันเป็นภาระหนักไปก็ปล่อยออกไป อย่าไปแบกมันแฮงหั่นนะ เบิ่งใจตามดูจิตเจ้าของไปนั่นนะ เห็นไปจั่งซั้น อยู่ในระหว่างที่ผ่องถ่ายยุคสมัยหั่น อย่า ยึดโยงไว้เรื่องธรรมวินัยนี่ ธรรมวินัยมันเป็นไปเพื่อความสุขของมนุษย์และเทวดาทั้งหลาย เป็นหยังจั่งว่าซั่น เพราะพระสงฆ์อยู่ในธรรมวินัย ไปไสเขาก็เห็น เขาก็เป็นบทการเห็นสมณะเป็นอุดมมงคลอันยิ่งควรอะนะ อันใดพระพุทธเจ้าเพิ่นห้ามก็อย่าไปล่วงละเมิด อันใดพระพุทธเจ้าเพิ่นอนุญาตก็ให้รีบทำรีบเร่งประพฤติปฏิบัติให้มันได้นั่นนะ เท่านั้นการประพฤติปฏิบัติ หมู่เฮาคือกัน ฟังเทศน์ฟังธรรมได้ยินแล้วก็ละออกจากความชั่ว ศีลห้าก็เพียรระลึกนึกเห็นอยู่เรื่อยนะ คือแม่ใหญ่ พ่อใหญ่หนึ่งได้ไปฟังเทศน์ ย่างลัดท่งไปฟังเทศน์ ในพรรษาจังซี่ล่ะ ฟังเทศน์หลวงปู่ใหญ่หนองป่าพง เพิ่นก็เทศน์เรื่องว่า นี่ละ ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตให้คนบำรุงพัฒนาเจ้าของเรื่องนี่ล่ะ แต่ก่อนบ้านเฮาฝนตก กลางค่ำกลางคืนก็ไปหาไต้ปลาเนาะ ไต้ปลาก็เอามีดอีโต้แล้วไปหาฟันปลา ฉมวกไปแทงปลา พอไปฟังเทศน์หลวงปู่ใหญ่กลับมาบ่เฮ็ดเลย ย้านบาป นั่น เอาของเก่าถิ่มเลยนะ บ่ต้องถอดของเก่าออกคือกันนะ บาดนี้ เฮ็ดจั่งใด๋ ลูกเมียก็มี เขาสิกินหยังก็คิดไป เอาสุ่มไปสุ่มเอาบาด สุ่มได้ปลาก็เอาใส่ข้องมาขังไว้เฮือน ก็แล้วแต่เขาสิเฮ็ดล่ะ ว่าซั่นซะ มันมื้อที่เซาอีหลีนั่น สุ่มปลาแล้วเอามือไปควนในสุ่ม เงี่ยงปลาดุกฟัดมือเอา บาดนี้ ทิ้งเลยบาดนี้ แล้วก็มีโอกาสได้เฮ็ดเฮือนหลังบักใหญ่ มีโอกาสได้เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่สู่เมียกิน ส่งลูกหลานเรียนหนังสือจบสูงๆ กันทั้งนั้น เอ้า มันมีแนวมาสอน มาคิดเห็นนั่น คำเทศน์ของหลวงปู่เพิ่นไปธุดงค์ทางภาคเหนือ เพิ่นก็เทศน์เรื่องนี่ล่ะ ให้คนยึดมั่นในหลักศีลธรรม บ่เบียดเบียนกันนี่ล่ะ มันก็มีแต่ละหมู่บ้าน มันก็มีนักปราชญ์ มีจารย์กระเบื้อง จารย์สังกะสีอยู่เนาะ เอ้า ผมฟังพระอาจารย์พูดมา มันก็ถูกหมดนะ แต่มันก็ทำอะไรไม่ได้ มีแต่ผิดหมด เอาไหมล่ะ ผมจะตำน้ำพริกไปให้พระอาจารย์ฉันทุกวัน หมู่เจ้าถืกถามจั่งซี้ หมู่เจ้าสิคิดจั่งใด๋ เขาบ่ได้ถามเพื่อว่าอยากฮู้จัก เขาถามเพื่อจะเอาชนะเลยล่ะนะ หลวงปู่ใหญ่เพิ่นว่าจั่งใด๋ เพิ่นก็หน้าตาเปี่ยมไปด้วยความเมตตา เอ้า หลีกทางให้เขาหน่อย เขาเข้ามา แล้วว่า มา มาเซ็นสัญญากัน โยมตำน้ำพริกมาทุกวัน อาตมาก็จะฉันน้ำพริกโยมให้ทุกวัน ว่าซั่น ตายแล้วบาด คนมันซัง บ่มักอยู่แล้ว สิมาวัดทุกมื้อเนาะ สิมาจั่งใด๋ สิมาจังหันคู่มื้อ สิมาได้จั่งใด๋เนาะ ตายแล้วบาด ย้านแล้วบาดนี้ บ่กล้าแล้วบาดนี้นะ เห็นบ่ล่ะ นักปราชญ์บัณฑิตเพิ่นเว้า แต่เฮาผู้ศรัทธายังสิมาวัดคู่มื้อยังมาบ่ได้เนาะ นี่มันบ่มักอยู่แล้ว ถามไปก็เพื่อสิเอาชนะพระอยู่แล้ว พระเพิ่นบ่แก้ไปทางนั้น ถามคืน มา มาเซ็นสัญญากันให้โยมอยู่นี่เป็นพยานให้ โยมตำน้ำพริกมาทุกวัน อาตมาก็จะฉันน้ำพริกให้ทุกวันน่ะเนาะ โอ้ย เจอของแท้ ถอยจากเลย มิดซีดีตัวบาด กิเลสอ่อนลงหยอบๆ ว่าแม่นผักคมถืกน้ำร้อนเนาะ มันเป็นจั่งซั้นเด้ เอา เฮาพิจารณาเบิ่งเรื่องของมวลมื้อนี้นะ จั่งว่าสร้างบุญบารมีไป วัดเฮาเฮ็ดไป การที่เฮาได้ซ่อยการซ่อยงานครูบาอาจารย์นี่ ให้มันซ่อยด้วยความตั้งใจ หลายคนคิดว่ามีเงินสิซ่อยสร้างนั่นสร้างนี่ โดยที่เจ้าของมีอยู่ มีปัญญา มีสติ มีกำลังอยู่ มีเวลาพอแบ่งปันให้กับสถานที่นี่มันสำคัญ บุคคลกลุ่มนี้มันจะเริ่มบ่ค่อยมีแล้ว ถ้าเฮาบ่รักษาไว้นะ การซ่อยเหลือพึ่งพากัน เฮาคิดเบิ่งแต่ขนาดเฮาซ่อยเหลือญาติพี่น้อง ออกแรงกาย ทำการทำงาน เกี่ยวข้าว หลกกล้าซ่อยกัน มันก็ยังมีความดีเนาะ ข้าวใหม่เกี่ยวแล้ว ไปให้มันกินก่อน คือเห็นไปดำนาซ่อย แน่ เห็นบ่ ลงจดจารึกคุณงามความดีไว้ มันบ่หนีไปไสใด๋ เฮาคือกัน ซ่อยกับงานวัดเป็นนาบุญให้คนทั้งหลาย ทั้งใกล้ทั้งไกล มาตักตวงเกี่ยวเอาคุณงามความดี ศีล สมาธิ ปัญญา เพื่อเอาไปประพฤติปฏิบัติ เฮ็ดไป เฮ็ดงานกับหลวงพ่อหรือบ่ยาก เพิ่นสิถามก่อน ถ้าเฮาว่าเฮาติดขัด เพิ่นก็เว้นรอได้ นะ อย่าสิรับปาก พอได้แล้ว แล้วก็หนีไป บ่ได้ บอกกันโลดนะ เพิ่นสิถามก่อนโลด มาได้บ่โลดนะ เพราะว่าเพิ่นก็ฮู้จักคือกัน ภารกิจของชาวบ้าน ฆราวาสผู้ครองเรือน ก็มีงานมีการส่วนตัวเจ้าของที่ทำคือกันนะ แต่ว่าให้มันด้วยความบริสุทธิ์ใจ นั่นนะ มันเป็นความบริสุทธิ์ใจ ความบริสุทธิ์ใจนี่มันเป็นพลังอันยิ่งใหญ่คือหยัง ตัวสำคัญ จั่งว่ามื้ออื่นวันที่ 29 เนาะ กินข้าวแล้วก็ลงไปเตรียมซื้อสิ่งซื้อของ ให้บักทิดวัดกับอีจอนไปเฮ็ดอยู่พุ้นเลย บ้านเฮาก็ไปร่วมกันยามเช้า เอาเต็นท์หลังหนึ่งเลยเด้อ เต็นท์หลังหนึ่ง เขาสิมีขนมจีนตามไปยามเช้านะ วัดทุ่งสว่างเจริญธรรม เพิ่นให้ไปซ่อยเรื่อง ซ่อยเฮาก็บ่มีเงินมีทองไปซ่อยโปะให้โลดดอก ก็ชวนเอาศรัทธาญาติโยมนี่ล่ะไป อย่าดูถูกเงินน้อยนะ คนไปหลายเงินมันก็ไปนำคนนั่นล่ะ บ่ยากดอก เอา เว้าให้ฟัง เตรียมตัวเฮา